Ce que tròbi de bien aicí dins aquela sala, tot aqueles libres, ai pas acabat de far lo torn, que pensi acabarai, bon, tot aquò rapèla d'ancians sovenirs. Mès i a una causa que veidrem pas enlòc aquí, aquò's lo camin que fasiam per venir a l'escòla a Durenca. Lo Vitarèl de Durenca, lo Lagast, qu'es quand mèmes, cal dire, a pè, i aviá quand mèmes 8 quilomèstres. E me soveni qu'en aquelas epòcas fasiam aquò a pè, e amé d'esclòps. 8 quilomèstres lo matin e 8 quilomèstres lo ser. E 8 quilomèstres lo ser. E èrem a 900 mèstres d'altituda. Aviam la nèu. E amé d'esclòps basses, farrats al fabre. Pièi, i agèt los esclòps nauts, el es aquí, el n'a farrats, es aquí lo fabre. Fasiam aquò coma aquò. Ara aviam de mèstres qu'èran braves. Me soveni que èrem parents, un Fabièr qu'aviam avut, qu'aquò èra un pichon cosin del poèta François Fabièr, que quand arribàvem totes molhats, el nos fasiá secar. Nos balhava mèmes una tassa de cafè amé de lach, quicòm de caud, vesètz. Nos sonhava coma de polets garrèls. E pièi, per far aquel camin de 8 quilomèstres, vos dirai, me rapèli qu'èrem 22, efants e filhas. Mès 22 que nos escampilhàvem quand arribàvem a un vilatge, Perbencós, aquí ne demorava dos o tres, e pièi, mès los darrièrs, coma èrem nautres, lo Vitarèl, aquí acabàvem. Donc, aviam pas de ramassatge escolari. Encara quand arribàvem amont, a l'ostal, la prima, i aviá las leiçons, los devers a far, estudiar, mès caliá tanben anar barrar las polas, claure los piòts, atalhonar los patanons al vedèl, e tantas maitas causas. Mès aquò èra quand mèmes, la vida èra quand mèmes interessanta. Perque quand aviam 10, 12 ans, aquí arribava lo premièr rayon d'amor, coma se ditz, e amé las filhas nos capinhàvem, sabètz ben, e tot aquò d'aquí. E lo camin èra benlèu tan interessant coma d'uèi, amé de voaturas, amé de minicars e tot aquò. Metiam pas mai d'una ora e mièja. E matin e ser, eh? E l'ivèrn? E l'ivèrn tanben. E l'ivèrn, ah, i aviá, a Durenca, i aviá de pensions, i aviá una pension que tenián las surs, mès aquí caliá pagar, aquò èra car, e ne'n demorava pas gaires aquí.